मिट्टू बा, अरे मिट्टू बा है कि घरे? अरे पीरिया, थारे होल लागी रो तो ना थारे, कतरो पाणी आयो है? थारे काकसा ने पाणी देखियो तो, थारे काकसा को एक ही होल फेल नी जावे कदी। नाम मत लो वणो मिट्टू बा को तो। अरे वणाए होदवा आयो मु। मारे होल लाग्यो, मारे होल के वां भी नी आया वी। क्यां है वी? वणा बुलाओ। कारे नाना, अतरा बटका कई थी भरियो, कारे कई वियो? कई काम पड़ियो वणा थी? ने बके बोल, थार थी उम्र में बड़ा है कि छोटा है? अरे माँ, बके बोलूँ हमू, थी तो बाय बुलाओ पेला। अरे मारे कूड़ा पे मशीन चाल री है, 580 फीट होल होई गयो है, कट पाणी नी आयो, मु बाय बुलावा आयो, बाय मोकलो थी बारे। ए नाना, तीन तीन वगत थू बुलावा आयो तो वणाए। वी कदे थारे घर नी आया था अगत कि होल लगेला तो पाणी मोती देखा होती। नाना, थाई किस्मत में पाणी नी दे बा कई करे वण में। बा तो खाली पाणी नारेली देखी हुई तो। वणाए जा नारेल तो काय वहाँ पाणी दे। अब थाई किस्मत में पाणी नी वे तो वी कई करे। अरे माँ, थी तो बाय मोकलो बारे। था ती बात करनी कोनी मारे। वणा थी पूछनो मारे, पाणी गयो क्यां मारे? अगर घणो पाणी तो वणी जगह तो। बाने गया अभी तो। हाथ मुंडा धोवा गया अभी तो बाने। कतके खड़े अभी घंटो खान होइयो। घरे नी आया। जा बाजार में देख, वहीं बैठा वेगा। अरे, मु वणाए बाजार आड़ी देखवा जई रियो, ए घरे आवे तो मोकलजो वणाए कूड़े। ए नाना, आगा तो मोकली दूंगा। अशो कसकसा खाई रो कारे तू। पाणी देखियो वणा ने। पया थोड़ी जाके पाणी देखवा का। जट्टिया का भाई जी, कतरी बार क्यो मने पाणी मत देखिया करो, वणा काम थी यूं ही। कणी किस्मत में पाणी वे नी वे नी, यूं आप ही देखी ला ने। आवे कोनी यूं हमें और उठावे आपणे ऊपर। कायो, कशो पाणी देखियो थाने परभु के? परभु को सोरो आयो तो हमारे यहाँ। हाँ, कहू करियो तो। आउटेरियो तो कोण हारो? केना बा ने कशो पाणी देखियो, मारे कट एक सांटो नी आयो। हैं, दो दो वगत पाणी देखियो मने वणके। पाणी है वहाँ। वो तो वने बके होल लगायो नी वेगा वहाँ, कम लगायो वेगा। कई होदे उमो, पाणी से पाणी बनी जाए, घणो पाणी है। अबार तक गाम में जतरा भी होल लाग्या, सब देखिया मने, एक ही फेल नी गयो है। वणको फेल चल जाएगा? अरे, अतरी मो लगे कोनी। सोरो आयो तो वणको परभु को। घणारो बन नी रो तो थाके ऊपर। केरो तो बाय मोकलो कूड़े। मशीन उबी राखी मेली थाके भले। जाओ तो। थाए क्यों के बाय पूछनो मो के पाणी घणो थो तो गयो क्यां? ओ बा, थी यहाँ घरे था। आखो गाम होदियायो मु थाए। ने घरे थाके होदी गयो तो। क्यां बेठा था थी ऐसा? अरे वहाँ कूड़े मशीन रोकी मेली थाके भले। सालो वां, मा भाई जी बुले रा है। तो यार सोरा, होल कतरा फीट वियो, हैं? ने मु करूँगा मैं देखी ने। मशीन ता हिसाब ती लगाओगे? अरे, होल तो 580 फीट वई गयो है। मशीन वाला उबो राखी दे, क्यो के अबार मु पाणी देखा वाला बुलेन लाऊं। वणा पूछूं के घणो पाणी तो, तो गयो क्यां? ने मारा भाई जी के तो असी डसकी बंदी गी, वणाए तो उबो नी वेरो वणाए। वणी होल की मारी अतरी वणा के तो दिमाग में अतरी हेडक भरेगी वणा के। अरे, वणा डसकी बंदी गी नी हरी। सालो, थी ने पाणी बताओ वणाए, क्यां गयो पाणी? साल कूड़े, देखा देखा पाणी गयो क्यां शो? अरे, एक बाल्टी पाणी आई जातो तो मन में नी आती माके। एक सांटो नी निकलियो वणी होल में थी पाणी। शब आईजा पाणी, मो जावा दे मशीन के मेरे। 580 पे थाने मशीन रोकी दी तो पाणी आगा क्यां थी?